Kitabu cha Ayubu muryango ni wa 20. Zofari anaamba dhambi ina mariho. Kidza Zofari Munaama akidzigizya akiamba, maneno go gananiv̱uzya zhomu, bai lazima nidzigizye. Nasikira maneno ga kunichemera garigo gananibandira ishima, na ufahamu wangu unanihenda nidzigizye. Ujeri wenye uwe unamanya, rizhokala hangu kapindi, hangu mudamu arihoikwa dhuniani, ukala fahiro ra muthiriri ni ra muda mufuti, na kuererwa kwa mut'u asiyemuogoha Mulungu k'akutoa bule. Idzaho iye ni kudzikweza hatha mulunguni, na kitswa kikafika mainguni, andangamika kare na kare here maviga kwakwe mwenye. Mariomona mandaamba, ahiko? Andangamika here ndoso na asionekane, andaingwa here maono ga usiku. Iye ariyemona k'andamona kaheri, na harihokala akiishi, k'ahandamona kaheri. Anae mandariha zhosi arizhovihala kula kwa akiya. Mikonoye indauja mali yosi ariyoahoka akiya. Zo nguvu za ujana zirizodzala thele misozani mwakwe, zindalala mitsangani hamwenga naye. Idzaho uthiriri unathama kanwani mwakwe, na unaufitsa ts'ini za lurimilwe. Idzaho k'endzi kuurichiza wende, na anauzulia mo kanwani mwakwe. Kidza chakuryache kinagaluka utsungu mo ndanini mwakwe, kindakala ndo shumu ya o nyoka mario mo ndani mwakwe. Andahahika arioimiza, Mulungu andayamboza yo mali kula ndanini mwakwe. Andaamwa shumu ya madzoka, na alumwe ni firase. K'andazhona zho vidzuho, miho iriyo thele uchi wa nyuchi na samuli. Viro arizhovipata kwa jasho, andazhuja bila kuvirya. K'andafurahia faidha ya biasharaye. Kwa ukala adzaonera akiya na kuaricha kihuhu, adzahumira nguvu kuhala nyumba arizo k'azijengere. Kwa ukala zitsore k'arendzi kuona, k'andadima kuokola chochosi kirichomuhendya aone raha. K'ahandasala chochosi cha iye kurya. Kufanikiwakwe k'akundadumu. Kahi za kukalakwe na vinji, andapatwa ni thabu. Mashaka ga kila aina gandamudzirira. Andeheza za ndani iye Mulungu andamutsuhira ukali wa k'oroze, na amumwagire mapigoge here mvula. Idzaho andachimbira kiyera cha chuma, muvi wa kimvaa cha ng'andu undamudunga uthombole nyuma. Andaomboza kula mongoni mwakwe, cho kimvaa king'alacho kindambola cha dokerani mwakwe, andangirwa ni woga. Kiza kikulu kinathariza hazinaze, ye andaochwa ni moho urio k'aubusirwe ni mut'u, nacho kiserecho mo hemani mwakwe, nacho kindaochwa. Ko mulunguni kundaika lwazu wo uiwe, nayo ts'i indarungarara kinyume naye. Mali za nyumbani mwakwe zindatsanywa, zindahalwa ni madzi yo siku ya k'oro za Mulungu. Uwo ndo muthalo wa mut'u mui kula kwa Mulungu, urithi urioikirwa ni Mulungu.